Gilbert. Bale ulang deng kita, bagengs, my boy. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody, sing song of duda-duda. Di video kali ini, bagengs, my boy, kita akan melakukan review quotes. Karena so lama kita tidak mereview quotes, ya. Karena apa? Kita sudah sengaja untuk, apa, mendiamkan konten review quotes lebih lama lagi, supaya banyak, ya, pilihan saya untuk mereview quotes-quotes yang ada, ya, saudara-saudara, ya. Dan kita akan melihat review quotes itu di Instagramnya, bagengs, my boy. Dan jangan lupa untuk follow Instagram Renaldi Gilbert, ya, @RenaldiGilbert, ya, the best Instagram ever, ya, saudara-saudara, ya. Dan kita lihat di tag ini sudah banyak yang tag pa kita tentang quotes-quotes, ya. Oh, banyak, ya, saudara-saudara, ya. Dan langsung saja kita jump into it. Jang na pura-pura cuek, sayang, jang kita pura-pura cari baru. Ih. Cari baru yang mo pura-pura, no. Memang betul-betul ngana mo cari baru, ngana memang gatal kong ngana. Ah, ngana kan sama deng babi bampres, ngana pembakasta. Banyak yang bamaso chat, mar cuma ngana pe chat yang kita ja respon. Uish. Masa? Masa? Memang cuma kita suka yang jaga bacet pa ngana, eh. Talalu GR dong ngana, eh. Biar le mo lapis efek Instagram deng Lightroom, kalo so sube tetap sube, biar jo kwa. Setidaknya kan dia berusaha, to, boy. Biar jo kwa, setidaknya dia berusaha menjadi lebih baik, dan walaupun cuma di media sosial, depe gaga. Baku dapa langsung da rupa kutu kupret. Kita katu masih sayang, ngana so se tinggal. Kiapa ngana se tinggal pa kita? Tobat, sapa suruh ngana masih sayang? So tau-tau dia so se tinggal, ngana masih sayang, bodok ngana, bodok. Ini apa? Ini buah. Kok saya ngilu, ya? Sapa ini yang posting? Ih, putih-putih. Mulu pidis, ini mulu pidis, ini kurang ajar, no. Nyanda kurang ajar sih, ini kan buah. Mana coba kita lihat. Uh, sentuh-sentuhan ya. Itu dia. Tabui, Bu. Tabui. Sehat, vitamin tinggi. Buah, no. Cuma mo bilang kita rindu ngana pe? Ah, jawab. Cuma mo bilang kita rindu ngana pe apa? Jawab, eh? Jawab sandiri ngoni. Mo kumpul orang-orang yang batunangan so lama mar sampe skarang belum badapa. Sabar, Bu, samua kan butuh strategi, Bu. Iyo to? Samua musti ada depe strategi, 4-4-2 atau 4-3-2-1. Atau 4-3-3. Samua ada depe strategi. Jangan langsung tembak. Oh, no, masa baru kore bola tenga do kong langsung tembak, nyanda gol. Sengaja nyanda bakabar supaya dia cari. Puji Tuhan, dia cari, cari laeng. Dia so cari laeng, sapa suruh nyanda bakabar? Kapan ngana mo kase? So lala kita babuju-buju pa ngana. Ih, musti buju, sosop. Se mabo. Gampang. Ya, se mabo. Abis itu babuju deng martabak jo. Coklat keju asli. Ini mulu pidis pe tema akhir-akhir ini tentang buah-buah, do, eh. Masa setiap baku dapa musti mo bagitu? Apa, do? Ini ada biji-biji ini. Yang depe kamar mandi masih ada palo-palo deng ember, jang setel mo kase perhatian lebe. Selama kamar mandi Anda belum shower, ya, belum shower, ya, belum ada yang jatuh-jatuh dari atas, ya, ya, selama belum ada yang jatuh dari atas, ya, jangan berani badekat pa kita, eh. Selama ngoni pe kamar mandi masih pake ember, ah, apalagi yang so balumut-lumut di ujung-ujung, bu, bahaya. Susah, ya, susah. Deng apalagi kalau masih jaga ambe aer pa birman, ya, basambung selang, masih susah ngoni. Jang brani ngoni badekat pa kita, eh. Jang brani. Tentang buah-buah, kali ini tentang kacang-kacangan, nih. Sayang, minta tolong dang kore-kore akang ta pe kacang. Sayang, minta tolong dang kore-kore akang dang ta pe kacang kong angus to, eh. Musti jaga kore, ngana kalau mo masa kacang, ca, eh, musti jaga kore to, lipa-lipa sadiki tu balanga tu. Depe caption kue, kalau nda ada sondo, ya pake lidah jo. Masa kore pake lidah, caparuni? Kacang dok for mo makang, orang-orang mo makang to. Masa ngana pake lidah, musti pake sondo. Dia balik ulang ka buah, eh. Bukan main ni mulu bilis. Lebe siksa mana? Tahang rasa saki atau tahang rasa sadap? Kong kiapa ngana taru buah? Eh, avokado, eh, dia taru. Apa yang ngoni mo cari? Cari depe basar deng kacili, depe dolong deng tofor, samua lubang itu sama. Eh? Cuma depe beda di depe pengaspalan. Ada yang cuma for satu minggu dia iko rusak, ya. Kalau ngana perawatan bagus, tentu sampe selama-lamanya depe perawatan lubang. Apa sih? Torang mau cerita apa sih ini? Tentang buah-buah, no, eh. Segar berarti, no, eh. Quotes-quotes segar ini, ini tentang buah-buah. Kita yang jaga, kita yang urus, orang lain yang naik. Kita yang jaga, kita yang urus, sampe dok so basar, to. Riki so babua, to. Orang lain yang naik, to. Mau bagimana? Orang lain yang panen, iyo, to. Tunggu jo musim panen tahun depan ulang, iyo to. Kalo dia nyanda balas ngana pe perasaan, itu artinya ngana musti sadar, bukang sabar, eh. Beda, sadar deng sabar itu berbeda, eh. Artinya ngana musti sadar. Kalo ngana sabar mo sampe pongo, eh, dia mo gantong turus pa ngana sampe meninggal. Kalo sabong muka musti pake di muka, kong kalo sabong batang musti pake di mana dang? Betul juga sih, kalo sabong muka pake di muka. Nah, kalo sabong batang, kita mo tanya pa ngoni, eh? Eh, ma gengs, ma boy. Sabong batang mo pake di mana? Kita lei nintau mo jawab apa, silakan ngoni jawab di kolom komentar. Iyo kata, kalo batunangan deng dokter gigi, tagoyang sadiki, dorang suru cabu. Nyanda, malahan dorang rawat dulu sampe keras. Tu gigi, eh? Tu gigi, dorang rawat sampe keras. Sayang lo kalo cabu. Lia-lia jo ne, soalnya kalo mo pegang musti bayar. Kalo mo pegang bayar doi. Oh, kalo cuma bauni nyapa-apa, bauni jo. Rindu rupa dulu pas kita mabo, kong ngana dusu deng peda. Ngana suka rupa dulu ya. Pas kita mabo, kong ngana dusu deng peda. Dia rindu tu masa-masa kelam. Nah, kalo ini buah-buah, ini kebanyakan quotes buah ya. Boleh kita mo kase badara. So jao-jao ada merantau, nintau jodo cuma di sabla kampung. Nyanda guna ada merantau, jodo ko tu cuma di sabla kampung, anjing. Ya, mungkin bagitu jo, ma gengs, ma boy, kita pe video tentang review quotes kali ini ya. Dan tolong quotesnya itu harus lain daripada yang lain, karena memang kita bikin review quotes so lama, jadi ada beberapa yang so pernah mirip-mirip, agak mirip yang pernah kita review ya, ma gengs, ma boy. Dan mungkin bagitu jo, ma gengs, ma boy, kita pe video untuk hari ini. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody sing song of Duda Duda. See you in the next video. Dadah.